A ghjaccina cusì bella, cusì pratica. A ghjaccina cusì pratica. È cum'è una, quindi hè cosa, di punta, ùn ci vene micca più, mì. Cusì bella roba quà. È chì quà? Ah, mi piace, bellu. Sta, chì bellu, ah, caffè, oh, sta. Quandu fai, eccu, commissione. Sta, mì, vedi, mì, a caffittiera. Ci sò i pignati di Creuset. Ah, iè, mì, mì, ci sò, mì. Iè, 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 quel caffè. Una cazzarola cù u beccu. Iè, alza Ghjaseppa. Bonghjornu. Bonghjornu, a casa Muninu, dipoi u tempu. Quant'hè chì ùn sò falatu quì? Quant'hè chì ùn sò... Monsieur Costa, cum'andemu dipoi u tempu? Site bè, eh? Oh, s'è mi fate u paese, aghju dettu una cazzarola incù u beccu, l'avete sempre? Ùn ci ne sia più. Oh, Madonna, u tempu. Hè finitu u tempu, una verta filava. Allora, chì ci pudete prupone, allora? Perchè sapete, mi facciu u caffè chì invercia tuttu, mì. Ci hè u beccu. Chì ti dicu u beccu? Allora, u figliolu di a reina. Bonghjornu. Bonghjornu. Mì, amicu, cunniscite? È cum'è, u figliolu, aghju cunnisciutu u babbu mio. Oh, Filippu, t'aghju quasi 90 anni, figliolu. Oh, Ghjasè, chì m'hà pigliatu? Aghju pigliatu una caffittiera, aghju pigliatu una caffittiera. Ah, iè, a caffittiera, eiu volevu una caffittiera. Ah, iè, a caffittiera, ti pudete fà una caffittiera? Micca passà quì. Ah, cusì. Una maniera, aiò. Ah, questa quì mi piace assai. Ah, uè, pò essa quì. Ah, quì pò essa, quant'è i me pomi macinati, uè. È aghju pigliatu questa chì ùn si chjama Margarita. Và bè, eh? Figliolu, pà fà u caffè, pà dui tazze, basterà, nò? Dui tazze, ci n'hè ancu quattru da fà cù i semi. Aghju pigliatu questa quì. Và bè, chì sò mì? Oh, Monsieur Costa, quant'ella costa sta caffittiera? Manca tuttu per salire. Mercato, eiu ùn vecu, ùn bisogna micca piglià i spichjetti, tutti i to spichjetti, figliolu, un pocu, bella questa, mì. Ah, iè, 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 iè. Aspetta, u codice te ne ricordi, perchè tutti diventi simili, mì, sapete, Monsieur Costa, induve mettu u codice? Aspetta, perchè eiu mettu sempre u codice, t'aghju da aiutà. Ah non, parce que je rigole. On dirait un peu, mais... Allora, aspetta, aspetta. Oui. C'est ça, ouais. Hai capitu? Ah, iè, iè, tù capisci, ma già per caso, per caso allora, lui ci fa caso. Mi sò dimenticatu di a carta blu. Allora, quantu costa sta affare? 36,80. Ah, sì. Monsieur Costa, costa quì, mì. È ci fate micca un picculu prezzu cum'è facciu u tintu di Muninu, nò? Ah, fai un 35. Ah, 35, sì. Ci hè senza un prezzu. Eiu ùn sò micca... Ma Monsieur Costa, sempre ti facciu un prezzu. Oh, Monsieur Costa, vi ringraziu, Monsieur Costa. Aghju da piglià un caffè, pensava à voi. Ah, iè. Un caffè, eh. Allez, on va... Eiu facciu sempre cù a calzetta u caffè, o megliu cusì. Iè. T'hà più gustu, t'hà più gustu cù a calzetta. Ah. O mancu mi sò pigliata a me caffittiera, o Filippu, andà in casa à piglià u caffè, eh. Voi dì nò, Monsieur Costa, mi dite... Allora, Monsieur Costa, tanti saluti à vostra moglia. Allora, allora, un capodannu. Allora, andemu, andemu, ci mettimu à u mercatu, allez. Allez, allez. Oh, tanti saluti à Daniele, ùn l'aghju micca vistu stamane. Induve hè Daniele? Aspetta, un amicu. Daniele, conosci micca Daniele, di Porta Alta, di a casa Muninu. È a me figliola chì veni suvente, eiu ùn possu micca parlà sempre di u paese. È cum'è l'altra volta Daniele m'hà fattu una pignata, eiu sè tù, a cocotte minute, ma sè tù, sta pà tù, sta pà tù, ti dicu, mi ci vole sempre avà, andè. À prestu, Daniele, allez, bona ghjurnata. Ancu à voi, eh. Allez. Andemu, aiò. Allez. Allez.